Insung Maicham, July tarik 7. Thupi: Jesu'n thepna a tuak. Pakhatna. Changtel: Mathai bung 4, chang 3 leh chang 4. Thêmpa chu a hung a, a kiang in, Pathian Chapa la hileh, zia suang hi vaithum suaksak dingin thu pe ta'n la, a ti. Himaleh, ama chun, Mihing hi vaithum bep in hing pua'n tin, Pathian kam ah thu tin pawt in hing zawn a, ti zik ahi, ti'n a dawnhu a. Lal Jesu chun ni 40 leh zan 40 an a ngawl nung in, Diabol thepna tuak masa pen chu suang vaithum suaksak ahi a, a gilkial lai tak le ahi, a lopi zia leh a thilhithei zia a latsak kawm ah suang vaithum suaksak chu ut ma ma thei in a, a thilhitheina chu ama â ding ah mang ut ngei in a, himaleh, midang â ding, midang â dingin hing ah thi ding ah hung ahi. Zia thepna chu a suklo tin mai chun, a nasep ding pen chu zo lo ah um ding ahi. Jesu chun, taksa lam ah va leh taina chu hinna ahilo zia hechian ma ma a, an mangthai leh sawtlo cha sung ah bei mai ding thil a kisuk vasak sâng ah, Pathian thutak a vâna leh damna chu a têl zaw ahi. Lal Jesu zuitute hin zia gual thepna hi a kituak thei a, a na i seppiaktu Pathian leh a doi gual sâng ah eima zawk i kikoi masak khâk ding uh a lau um hi. Pathian nasêmtu leh gingtu chu mani âng sial tâkluat ahi chun, Pathian thilhitheina tâklat leh a naseppi ding theilo ding ahi. An mangthai ding hawl ah i buai ma ma lai un, kumtuang hinna chang ding ah sawtlo cha sung haksat thuak le peilo khai tiu ti lau a um khop mai hi.